Oh, padi! Tara! Padi! Tara, padi! Uray, pasuro cellphone sana. Kakatapos ko pa sana magkuha, magtanom kamuti. Pero diskanso, suro cellphone. Pero ni ka? Nagranos ako dito. Ang atay-atay na kikay ka ako diyan, paingurag pang nuyog mo diyan. Paingurag pa baga diyan sa talikuran, kasi na pagnuyog diyan sa talikuran, magbuhat sa ka diyan. Bakal na gayod kita na palita, nagkita baga kami ni madi mo. Pre, pwerte ani, tinuto. Amo ali pa sana ako sa pagtinda. Pagtinda ko kakaon ng tinutong katnga. Unong bangot? Ah, nagtuto baga si madi mong katnga, bangot kuhol. Kuhol. Uy, mura ka na. Pwerte, padi. Mas masiram palan, padi, an tinutong katnga, bangot kuhol, kisa sa bangot amo bugitis. Mas masiram man ang kuhol ibangot sa tinutong katnga kisa bugitis. Mas masiram palan, padi, lalo na king manatok. Pwerte. Takakay na, kasanyo tinda ko. Ginurong-gurong ang bato sa bulangan. Samantalang kasugma, nagtinda kong tinutong katnga, bangot bugitis. Kasanyo tinda ko na, mamasa nagparaintindi. Siguro yung mga gusto na nakuha. Mas masiram palan talaga, padi, anang tinutong katnga, bangot kuhol. Mas masiram talaga anang tinutong katnga, bangutan ning kuhol. Si madi mo kaya, padi, nagitutong katnga. Api bangot, taba ning urig. Kaarayo pa sa nga pisabi mo na tinutong katnga, bangot taba ning urig. Kaarayo pa sa niyan, mas masiram man ang tinutong katnga, bangot kuhol. Mas masiram talaga. Pisabi gani ka, padi. Pwerte, padi. Lalo na king manatok. Pisabi ko sa imo, padi, malupit. Pwerte. Ang gusto na ako ah. Di niya nagiuto si madi mo na pibangutan ning kuhol. Lalo pati, padi, pag itong pagkatuto, nagilana na, yung naging romantika. Pwerte. Pero ko ka nakakaon, padi, pag sa tinuto ning katnga, ana bangot taba ning urig ka, di kon ko, padi, nakakaya na. Kasanyo tinda ko, man. Tapos tulos ako nakapag, nagturtambay na nakadto, ta namay na ubos. Samantalang kasugma, tinuto ni madi mo binangutan bugitis. Yo katnga. Saan ito da? Pero mas masiram talaga, padi, itong katnga, a bangot kuhol. Anang taba, magbakal pa ka. Samantalang diyan sa pangpang, paingurag kuhol diyan. Ano sa mga water lily? Sa bagay talaga. Di magbakal pang taba. Grabe na baga kamahal mo, Nori? Magbuot sa ka diyan sa pangpang. Paingurag diyan na kuhol. Di pa ko nakanamit yan, padi. Besa, takin ngoma lugod, daran teka didi para maniwali ka na mas masiram an tinutong katnga na bangot kuhol kaysa sa taba o kaya bugitis. Nya mo lugod, daran mo ko kinuma para manamitan ko basang. Ama mo? Ah, sige na, pare. Nagibagaran pa ko to yung mga katnga, tapos nagilabunon pa ko ning kuhol. Sige na. Sige na, pare, bye. Pakukuha ko na sa nalagyan. Ama, oh, pakukuha mo na sa nalagyan, ma. Sige.